Naung, naung ku kutak kerep ni. Wow, so, mai suklat ku. Suklat mai. Itu mai, itu ipe. Ka, sa, kerak, kami mangila. Wah, ila. Wah, wah. Tetap pun nak pun. Me. Itak kelang labat ngetu sita. Pis mahan le. Pis ntes. Ika au. Nang tak penem ja. Anak kah nang tak atane ja. Pun. Kita. Kita kak lah. Nai kabal. Pin, urut ko. Kabal ta. Kutak pin na. Nai kabal bon. Na, kaya. Bah. Ita, bah. Nah, lebaran na. Nah, lot lebar nih, Pak. Nang sai kong mi lang. Ya, nang tak pun laba. Mana? Ya, itu. Itu, ya. Itu mama. Ya. Mau pain. Itu, pain. Kikra. Sungkun ko lang sa. Sa. Pain. Mai. Hah? Ya. Pes ni cok. Pes ni cok sa. Ya. Ya. Sa, sa. Milai sa, ku ike pes ni cok ku pen kara. So, kanat ngeng. Wow! Kak, sungkun tet kak ra. Jai. Wah, iwi lai mak ra. Kak, ku. Kakeng. Sa meda mak. Meda. Yampe si Bon. Ama, isa. Tuh. Tanah. Berpelah au pe. Ini tidak jalan.